P'tit Pichon, P'tit Pichon, d'après un conte d'Henry Raveline. Il avot é coup én homme et enne fème qui étint si pauves, mais si pauves, qu'i d'votent d'morer dins enne cahute toute minabe, jusse grande assez pou enne tabe, deux cayères et enne paillasse toute desclafée. Vos pinsez bien qu'i n'dévot nié faire gai tous les jours à leu maison. É jou, l'homme ès pourmenot pa d'lez l'pont à Bourdiau, quand i vot d'vant li é p'tit niau pichon qui s'débattot et qui dallot mori. Abie, i ramasse el pichon et i l'rue d'vins l'iau. El p'tit pichon s'ravigote, i stiernit deux, trois coups et i s'met à nager tout autour de l'flache, in arlochant s'queue de binaisté. Pis, i raqueurt d'lez l'homme, i boute ès tiète hors de l'iau et i s'met à d'viser. « Vos n'm'avez nié tué, vos stez é brave homme. D'mandez-me tout quant qu'vos volez, èj vos l'barai, parce que j'sus l'p'tit pichon, l'roi des pichons. » L'homme avot pau d'ses deux yeux pou l'rawaitier, pau d'ses deux oreilles pou l'ascouter. Il est si tell'mint saisi qu'i n'a nié eu l'bon sens d'li dire merci. Quand l'pichon a eu rimbouté s'tiète à l'flache, l'homme s'a mis à courir. Quand il est arrivé à s'petite cahute, il a tout raconté à s'fème. I n'avot nié co tout dit qu'elle criot d'jà : « I m'faut enne maison, i m'faut enne maison. » L'homme a r'pris ses gambes pa s'cul pou courir tout s'pus fel d'lez l'flache. « P'tit pichon, p'tit pichon. » « Qu'a-t-i à vo service, l'homme ? » a respondu l'pichon in boutant s'tiète hors de l'iau. « Em' fème veut enne maison. » « Èrallez, m'fieu, l'affaire est arringée. Les machons sont doulà », dist-i l'pichon, in f'sant é plong à l'berdouille. L'homme n'est nié seûr. Il est èrallé tout bell'mint avec ses mains à ses pochettes. Quand il est arrivé, i n'd'a jamais co sté pus ahuri qu'li. Ès fème faisot du café. Elle cliquot l'iau boulante avec é biau coquemar d'vins enne neuve malette. C'est enne belle maison, avec enne grande dresse, enne caisse d'horloge, é biau bos d'lit et é grand gardin. Il a enne cave et é guernier. « Hein, c'est pus no pauve petite baraque », dist-elle el fème. L'homme est binaise tout, tout. I trannot su ses gambes, et i li quéïot des larmes comme des cholettes hors de ses yeux. Mais, au bout d'trois semaines, el fème étot devenue ambitieuse, fière-cul et glorieuse. Elle a huquié s'n homme pou li dire : « No maison n'est nié grande assez. Nos visins d'ont enne pus belle que nous autes. I faut leu moustrer, nous autes, orgueilleuses. Èrva-t'in vir el p'tit pichon, èd'mande enne belle grande maison, pus large, pus haute, avec é grand courtil plein d'pumiers. Allez, va-t'in abie, j'sus pressée. » Là l'homme qui s'despêche d'courir au pont à Bourdiau, in criant : « P'tit pichon, p'tit pichon ! » I n'avot nié co fini que l'tiète du pichon est doulà au-d'zeur de l'iau. « Qu'est-ce qu'i vos faut, m'n ami ? » « C'qu'i m'faut, mi, i n'me faut nié rié. Mais em' fème a d'vins s'tiète ed vos d'mander enne pus belle maison. » « Ah, c'est fauque çoula ? Allez-in, m'fieu. Vos verrez, vos sarez binaise. » Si vos avez vu l'homme courir tout s'pus fel. Ed long, il a vu é biau château. In arrivant, il a vu s'fème su l'huche avec enne belle camisole à gaunes carreaux et un visage tout rouge de contint'mint. L'homme n'avot jamais sté si binaise de s'vie. Mais el semaine n'est nié faite que Margaine s'plaindot à s'n homme. « Que j'm'imbête, douci, mais que j'm'imbête. Queurs abie raconter çoula au pichon. Et dis-li qu'i faut t'faire roi et mi, èj sarai reine. Adon, te viras comme nos arons branmint du plaisi. » Que rate, in t'assach'nier. » Éyé l'homme, pou nié desplaire à Margaine, est accouru à l' flache. Mais, ed'vant crier, il a fait tout bell'mint l' tour deux côps. Parce qu'i comminchot à ête gêné d' venir si souvint d'minder eune saqua au p'tit pichon. À l' fin, i s'a arrêté, il a gratté s'n oreille, et il a dit, nié trop haut : « P'tit pichon, p'tit pichon. » « C'est co vous là, m' garchon ? Qu'est-ce qu'il a co à vo maison ? Vo femme demande co 'ne saquè ? » « Oui, p'tit pichon. Em' femme vourot bié ête reine, et que d' seusse roi. » « Hein ? » dit-i l' pichon. « Reine ? Roi ? Ah, elle n'est nié gloute, vo femme. Pourtant, s'i n'a foque çoulà qu'i li manque, d' té contint'rai co. Allez, à r'voir. » L'homme a filé comme in brûlé du grisou. Su s' quemin, il a intindu des trompettes et des côps d' tambour. Il a vu des gvaux, des saudards avec des plumes su leu tiête, et on criot : « Vive le roi ! » Su l' devant du château, Margaine, avec eune robe de soie, des ribans et eune couronne d'or, l'attindot. « Que d' sus binaise, em'n homme, mais que d' sus binaise ! » Elle est fière comme in mayeur. On n' pouvot pus foque li d'viser à pieds descaus, in bachant s' tiête tout d'qu'à terre. Mais ça n'a rien duré longmint. I li fallot monter, toudis monter, co toudis pus haut. Et çou qu'i fallot bié pinser est arrivé nié longmint après. Margaine a luqué après in saudard, et elle li a dit d'aller quer s'n homme. Il est arrivé tout bell'mint, avec ses bras et ses gambes estindus, pou nié ordi s'n atelure de velours avec ses ribans d'or. « Pourquoi est-ce que vous m' faites erquer pindant que d' ravise les saudards djuer à gauques devant l' courti ? » « Je vous fais erquer, m'n homme, pour vous dire que d' m'imbête à mori. Éyé qu'i faut que çoulà cangisse tout d' suite. De pus, i d'a co qui n'ont nié peu d' nous, et qui soufflettent leu nez in leus doigts quand d' passe. Allez-in abîe trouver vo p'tit pichon, et dites-li que vous d'vez d'venir l' bon Dieu éyé mi Avierge. » L'homme a d'meuré bec et borgne. Il a saqué s' biau capiau à floches pour gratter s' tiête, mais à l' fin, il a poussé in soupir, et il est dallé tout bell'mint, in comptant ses asgambées, tout d'lé l' pau à Bourdieu. Il a fait co pus d' 10 côps l' tour del flache. À l' fin, i s'a assis tout su l' bord de l'iau, in s' rapinsant, et in busiant à li-même qu'i n' sarot jamais, jamais continter s' femme. Il a pourtant bié fallu qu'i fisse es' commission. Après bié longmint, il a dit tout bas, mais si bas que vous n' l'arîz nié intindu : « P'tit pichon, p'tit pichon. » On arot dit que l' p'tit pichon étot doulà à l'affût, parce que co pus rade, il a respondu : « Qu'est-ce qu'i vous faut co tout pou l'heure ? Vous n' sarez jamais binaise. » « P'tit pichon, c'est m' femme. » « C'est t' femme ? Pouquoi est-ce que te n'el mènes nié à l'orde ? Quand on 'st affligé comme ti, on prind 'ne scorîe pou flâner, hein. Qu'est-ce qu'elle demande co, t' femme ? » « Em' femme, elle veut ête Avierge pou que d' seusse bon Dieu. » El p'tit pichon a respondu : « Laid sot ! Ti bon Dieu, et t' femme Avierge ? Ah bié, te n'es nié glout. Arva-t'in abîe, éyé te s'ras bié huri. Te vas r'trouver t' femme devins s' vielle loque, devins vo vielle baraque. »